اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ تُہۍ ٲسِو ٹھیٖک پٲٹھۍ تہٕ اللہ تعالیٰ کٔرنو پنٕنۍ حفاظت۔ ٹاٹھیو بچو، وٕنکیٚنَس پرناو بہٕ سٔتمہِ جمٲژ ہٕنٛدٮ۪ن بچن کٲشِر کِتاب، تہٕ سون یُس أزیُک سبق چھُ، سُہ چھُ کانٛبل۔ تہٕ گوٚبرو، صفہٕ نمبر چھُ تُہٕنٛزِ کِتابہِ یہِ 48۔ تُہۍ کھُلٲیِو پنٕنۍ کِتاب، صفہٕ نمبر 48، تَتہِ چھُ یہِ کانٛبل ہٲوِتھ۔ کانٛبل چھُ گوٚبرو بٮ۪مٲرۍ اَکھ۔ تۄہہِ آسیو بوٗزمُت اَمہِ بٮ۪مارِ ہُنٛد ناو۔ ییٚلہِ کٲنٛسہِ چھِنہ آسان بُتھِس لوٚگمُت لیٚدریر، أچھَن لوٚگمُت لیٚدریر، أسۍ کیٛاہ چھِ تٔمِس وَنان؟ ہے یارٕ، ژٕ کَر نہٕ زِ ٹٮ۪سٹ، خبر ژےٚ ما چھے کانٛبل۔ تہٕ یعنی کہِ آز پَرو أسۍ یِتھ کانٛبلہِ بٮ۪مارِ مُتعلِق، کانٛبل بٮ۪مٲرۍ چھِ تہٕ چھُ کیٛاہ۔ لاگہٕ لد۔ لاگہٕ لد گوٚو گوٚبرو، یُس أکِس پٮ۪ٹھ بیٚیِس چھِ اَژان، یعنی کہِ یُس بٮ۪مٲرۍ أکِس پٮ۪ٹھ بیٚیِس کُن چھِ گژھان، یِتھ پٲٹھۍ گوٚبرو تۄہہِ پَے چھُ، آز چھُ کورونا وایرس، یہِ کورونا وایرس تہِ چھِ لاگہٕ لد، یعنی کہِ یہِ چھِ أکۍ سٕنٛدِ شخصہٕ سۭتۍ بیٚیِس تَران۔ علامت، علامت گوٚو گوٚبرو، یعنی کہِ اَتھ اَسہِ کِتھ پٲٹھۍ لَگہِ پَے کہِ ہے، ییٚمِس کیٛاہ ذات چھِ دود، تہٕ أمِس علامت کِتھ پٲٹھۍ چھِ؟ یِتھ پٲٹھۍ زَن أسۍ گوٚبرو یہِ وٕچھان چھِ کورونا یِمن آسہِ، تِمن چھِ وَنان، ہے، یِمن ہسا چھِ آسان چھٲتۍ یِمن خراب، یِمن ہسا چھِ آسان تَپھ کھوٚت، یِمن ہسا چھِ زُکام آسان، یِمن ہسا چھِ بے ہٮ۪کتی آسان، یِمن ہسا چھِ دَگ آسان۔ تہٕ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ أسۍ کانٛبلہِ گوٚبرو، أسۍ چھِ وَنان أمِس، ہے، ییٚمِس چھِ لیٚدریر لوٚگمُت، أمِس ہسا چھِ أچھَن لیٚدریر، یعنی کہِ أمِس ما ہسا چھِ کانٛبل۔ لیبارٹری، لیبارٹری گوٚو گوٚبرو یہِ ٹیسٹ چھِ کران، چاہے خوٗنُک ٹیسٹ آسہِ کرُن، تھۄکہِ ہُنٛد ٹیسٹ آسہِ کرُن، بیٚیہِ کانٛہہ ٹیسٹ آسہِ کرُن، سُہ گٔے لیبارٹری۔ مٲل، مٲل گوٚو گوٚبرو ییٚتہِ کھٮ۪نَس چٮ۪نَس گوٚو مٲل آسُن یا نہ آسُن۔ مٲل، ییٚمِس أسۍ چھِ وَنان، دَپان چھِ، ہے، ییٚمِس ہسا چھِنہٕ کھٮ۪نَس مٲلٕے کینٛہہ۔ مٲل گوٚو یعنی کہِ ییٚلہِ رَکہٕ بَتہٕ آسہِ نہٕ کھٮ۪نُک کینٛہہ۔ موٚنٛڈمُت، موٚنٛڈمُت چھُ گوٚبرو تۄہہِ پَیی چھُ آسان موٚنٛڈمُت، یعنی یُس کانٛہہ چیٖز آلریڈی ژھوٚٹ آسہِ کوٚرمُت، موٚنٛڈمُت آسہِ۔ شوٗژَر، شوٗژَر گوٚو گوٚبرو صاف تہٕ پاک۔ اخلاق، اخلاق گوٚو گوٚبرو یہِ اعلیٰ اخلاق آسٕنۍ، ادب آسہِ۔ موٗلُت، موٗلُت گوٚو گوٚبرو ملدار۔ کیٛاہ گوٚو؟ موٗلُت گوٚو ملدار، خراب۔ ماسٹر جی تہٕ لڑکہٕ۔ یَتھ منٛز چھُ گوٚبرو، یہِ چھُ اَتھ منٛز بنومُت اکھ یہِ ڈرامہ ہیوٗ، یَتھ منٛز ماسٹر جی تہٕ بیٚیہِ لڑکہٕ چھِ۔ ماسٹر جی، جاوید احمدس کُن ووٚن ماسٹر جی یَن، "ژےٚ ما سا چھے خبر زِ آفاق احمد کیٛازِ چھُنہٕ آز تہِ سکوٗل آمُت؟" دوٚپ ماسٹر جی، تٔمۍ ووٚن جاوید احمدس، "ہے جاوید احمدا، ژےٚ ما چھے خبر کانٛہہ کہِ آفاق کیٛازِ چھُنہٕ سکوٗل آمُت کِہیٖنۍ؟" جاوید احمد، "سر، سٲنِس گامس منٛز چھِ واریاہ شُرۍ بٮ۪مار۔ آفاقس تہِ ووت پانٛژھ دۄہ تپھ تہٕ یٔڈ دود للوان۔" دَپان جاوید اوس، دوٚپمَس، "ہے ماسٹر جی، سٲنِس گامس منٛز چھِ واریاہ شُرۍ بٮ۪مار۔ آفاقس تہِ حظ چھِ، گٔے آز پانٛژھ دۄہ، تٔمِس تہِ حظ چھِ اکھ تپھ تہٕ بیٚیہِ حظ چھِس یٔڈ دود۔" ماسٹر جی، "سارنٕے شُرٮ۪ن چھا یِہوٚے دود؟" دَپان ماسٹر جی، "کیٛاہ ساروِیَن بَچَن چھا یِہوٚے دود؟" جاوید احمد، "تِمَن چھُ أچھَن لیٚدریر پھیوٗرمُت۔" دوٚپمَس، "ہے، تِمَن حظ چھُ أچھَن لیٚدریر پھیوٗرمُت۔" آفاق احمد اوس وَنان زِ تَس چھُ پِشاب تہِ لیوٚدُر رنٛگ، مٲل چھُس نہٕ کینٛہہ، نہ کھٮ۪ن، نہٕ کینٛہہ، مگر درٛۄکھ چھِس یِوان۔ دوٚپمَس، ہے جاوید ووٚتھ، ووٚن، دوٚپمَس، "ماسٹر جی، آفاق اوس مےٚ وَنان زِ مےٚ چھُ پِشاب تہِ لیوٚدُر گوٚمُت تہٕ مےٚ چھُنہٕ بیٚیہِ مٲل کھٮ۪نَس چٮ۪نَس کِہیٖنۍ، تہٕ مےٚ چھِ صرف درٛۄکہٕ یِوان۔" سجاد احمد، "سر، سٲنِس محلس منٛز تہِ چھِ واریاہن شُرٮ۪ن یِہوٚے حال۔" دپان یورٕ ووٚتھ بیٛاکھ لٔڑکہٕ، أمۍ تہِ ووٚن، "ماسٹر جی، ماسٹر جی، اَسہِ سٲنِس گامس منٛز تہِ چھِ واریاہن شُرٮ۪ن یِہوٚے حال۔" ماسٹر جی، "اہن سا، تہٕ دۄہے چھُسو وَنان زِ صحتُک گژھِ خیال تھاوُن، چھُو نا ووٚنمُت بُزرگو، اور زُو اور تہٕ جہان اور۔" دوٚپ ماسٹر جی، اہن سا گوٚبرِو، تۄہہِ ہے بہٕ دۄہَے چھُس وَنان یہِ صحتُک تھٲیِو خیال، کیٛازِکہِ سانیو بُزرگو چھُکھ ووٚنمُت، سانیو پرٛانیو چھُکھ ووٚنمُت، یعنی کہِ اہلِ دانشو چھُکھ ووٚنمُت کہِ زُو اور ییٚلہِ چھِ، تیٚلہِ چھِ جہان، یعنی کہِ أسۍ چھِ وَنان جان بچے لاکھوں پائے، یعنی کہِ زُو چھُ اور تہٕ تیٚلہِ چھِ جہان تہِ، یعنی کہِ جہان گوٚو گوٚبرو دُنیا۔ مکھن لال، "سر، میٛانہِ بیٚنہِ تہِ کوٚرُن اوترٕ دود، ڈاکٹر صٲبن ووٚن زِ أمِس چھِ کانٛبل۔" دوٚپ مکھن لال چھُ اورٕ بیٛاکھ لڑکہٕ، دوٚپ یہِ ووٚتھ، دوٚپمَس، "ہے سر، میٛانہِ بیٚنہِ تہِ حظ اوس اوترٕ دود، سۄ حظ گٔے ڈاکٹر صٲبس نِش، ڈاکٹر صٲبن دوٚپ أمِس حظ چھِ کانٛبل بٮ۪مٲرۍ۔" کیٛاہ چھَس؟ کانٛبل۔ جاوید احمد، "سر، کانٛبل کیٛاہ گوٚو؟" دَپان جاوید ووٚتھ، وَنان ماسٹر جِیَس، "ماسٹر جی، مےٚ ؤنۍ تو، یہِ کانٛبل کیٛاہ چھُ؟" ماسٹر جی، "کانٛبل چھِ اکھ بٮ۪مٲرۍ، یُس ناصاف آب چٮ۪نہٕ سۭتۍ پھٔہلان چھُ۔" ماسٹر جی دوٚپ، "گوٚبرو، کانٛبل ہسا چھِ اکھ بٮ۪مٲرۍ، یہِ ہسا چھِ پھٔہلان، ییٚلہِ کانٛہہ أسۍ ناصاف آب چٮ۪مو، تَمہِ سۭتۍ چھِ ہٮ۪کان یہِ پھٔہلِتھ۔" جاوید احمد: سر، اصلی کتھ تانس چھُ یہِ دود کران؟ دپان یہِ ووت جاوید احمد، دوٚپ، "سر، تُہۍ ؤنۍ تو مےٚ، یہِ اصلی کتھ تانس چھُ یہِ دود کران؟" گوٚبرو، ییٚمہِ برونٛہہ کُن پکو أسۍ صُبحس۔ تہٕ فی الحال پَرناوٕ بہٕ بیٚیہِ تۄہہِ یِہوٚے دُبارٕ۔ کانبل، لاگہٕ لَد، علامٕژ، لیبارٹری، مٲل، موٚنٛڈمُت، شوٗزر، اخلاق، مولد۔ ماسٹر جی تہٕ لٔڑکہٕ۔ ماسٹر جی جاوید احمدس کُن: ژےٚ ما سا چھے خبر زِ آفاق احمد کیازِ چھُنہٕ اَز تہِ سکوٗل آمُت؟ جاوید احمد: سر، سٲنِس گامس منٛز چھِ واریاہ شُرۍ بٮ۪مار۔ آفاقس تہِ ووت 5 دۄہ تپھ تہٕ یٔڈ دود للوان۔ ماسٹر جی: سارنٕے شُرٮ۪ن چھا یِہوٚے دود؟ جاوید احمد: تِمن نہ چھُ أچھن لیٚدریر تہِ پھیوٗرمُت۔ آفاق احمد اوس ونان زِ تس چھُ پِشاب تہِ لیوٚدُر رنٛگ گوٚمُت۔ مٲل چھُس نہٕ کینٛہہ کھٮ۪نہٕ، مول چھُس نہٕ کھٮ۪نہٕ، مگر درٛۄکھ چھِس یِوان۔ سجاد احمد: سر، سٲنِس محلس منٛز تہِ حض چھِ واریاہن شُرٮ۪ن یِہوٚے حال۔ ماسٹر جی: اہن سا، دۄہے چھُسو ونان زِ صحتُک گژھِ خیال تھاوُن۔ چھُنہ ووٚنمُت بُزرگو، زُو اوٚر، جہان اوٚر؟ مکھن لال: سر، میانہِ بیٚنہِ تہِ کوٚرُن اوترٕ دود۔ ڈاکٹر صٲبن ووٚن زِ أمِس چھِ کانبل۔ جاوید: سر، کانبل کیٛاہ گوٚو؟ ماسٹر جی: کانبل چھِ اکھ بٮ۪مٲرۍ یۄس ناصاف آب چٮ۪نہٕ سۭتۍ پھٔہلان چھِ۔ جاوید احمد: سر، اصلی کتھ تانس چھُ یہِ دود کران؟ گوٚبرا، بہٕ دِمو تۄہہِ بیٛاکھ تعلیٖم۔ کانبل، لاگہٕ لد، علامٕژ، لیبارٹری، مٲل، موٚنٛڈمُت، شوٗزر، اخلاق، مولد۔ ماسٹر جی تہٕ لٔڑکہٕ۔ ماسٹر جی جاوید احمدس کُن: ژےٚ ما سا چھے خبر زِ آفاق احمد کیازِ چھُنہٕ اَز تہِ سکوٗل آمُت؟ جاوید احمد: سر، سٲنِس گامس منٛز چھِ واریاہ شُرۍ بٮ۪مار۔ آفاقس تہِ ووت 5 دۄہ تپھ تہٕ یٔڈ دود للوان۔ ماسٹر جی: سارنٕے شُرٮ۪ن چھا یِہوٚے حال تہٕ دود؟ جاوید احمد: تِمن چھُ أچھن لیٚدریر پھیوٗرمُت۔ آفاق احمد اوس ونان زِ تس چھُ پِشابس تہِ لیوٚدُر رنٛگ گوٚمُت، لیوٚدُر رنٛگ۔ مٲل چھُس نہٕ کینٛہہ، مگر درٛۄکھ چھِس یِوان۔ سجاد احمد: سر، میٲنِس محلس منٛز تہِ چھِ واریاہن شُرٮ۪ن یِہوٚے حال۔ ماسٹر جی: اہن سا، دۄہے چھُسو ونان زِ صحتُک گژھِ خیال تھاوُن۔ چھُنہ ووٚنمُت بُزرگو، زُو اوٚر، جہان اوٚر؟ مکھن لال: سر، میانہِ بیٚنہِ تہِ کوٚرُن اوترٕ دود۔ ڈاکٹر صٲبن ووٚن زِ أمِس چھِ کانبل۔ جاوید احمد: سر، کانبل کیٛاہ گوٚو؟ ماسٹر جی: کانبل چھِ اکھ بٮ۪مٲرۍ یۄس ناصاف آب چٮ۪نہٕ سۭتۍ پھٔہلان چھِ۔ جاوید احمد: سر، اصلی کتھ تانس چھُ یہِ دود کران؟ چلو، اَز گوٚو یوٗتُے، سُہ پکو أسۍ برونٛہہ کُن۔ بِہِو اللہ تعالیٰ ہس حوالہٕ، خدا کٔرِنو حفاظت۔ خدا حافظ۔